Se dó mɔ gbɛ, se dó mɔ gbɛ, Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔn xwé mɛ. Ée lɛ́ sinsɛn yovó hɛn wá Mɛwigbéjí é, nǔ énɛ́ nyí nǔɖé bó wá ɖagbe nú Benɛ́ to yɛ, xó jɔ xó ɖo te hǔn. Émí ní ɖɔ bó gɔ́n nǔ wala ɖɔ, fɛ wɛ mi ɖo xó yi fɛ sɔ. Mɛ e é tunwun zǎn mɛ ɔ́, è ko nɔ tá zogbɛ́n bó nɔ bɛ́ ɖo kéze ǎ. Hwɛtɛ́wú hun sa nyavívu ɔ́, nyɛ ɖíe. Bienvenue. Dóo nú mi. Bonne arrivée. Mi kwábɔ. Bienvenue. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó xó ɖé wú bɔ é ɖo adɔ̌kéjé nú gbɛ ɔ́ mɔ jí, bó ɖo yiyi wɛ, bɔ xó ɔ́ nyí ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, é wɛ ɖɔ wǎnyíyí xó hú gǎn nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí, bɔ din ɔ́, é ka nyí ɖɔ mɛ we yí wǎn nú yěɖée bó ɖo yěɖée ná da wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ lɛ́ɛ nɔ jɛ hete, bó nɔ́ sú hwǐ ata bó nɔ́ ɖɔ lé nǔ kún ná nyí mɔ̌ gbeɖé ó. Nǔ atɔn wɛ mǐ ɖó, bó ná ɖɔ dó xó énɛ́ wú. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kún tlɛ ɖó acɛ ɖě lɔ, bó ná gbɛ́ ɖɔ mɛɖé ní ma da mɛɖé ó. Nǔ wegɔ́ ɔ́, nǔ e jɛ wɛ lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ nɔ ɖɔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ, bɔ nǔ atɔngɔ́ ɔ́, lě e nǔ énɛ́ ɔ́ nyɔ́ gbɔn, bɔ è ma ka bló ǎ, nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ cóbó ná ná gbe mɛ ɖokpó ɖokpó, bɔ nǔ ɖěe jló ɛ ɔ́, é ná bló. Se dó mɔ gbɛ. Mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́. Mi kplá mǐ dó. Nǔ nukɔntɔn ɔ́ ɖíe: lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ nɔ ɖɔ gbeɖé bó ɖɔ: Mǐ gbɛ́ ɖɔ a ma da mɛ lě ó, alǒ a ma da mɛ lě ó ǎ. Nǔ e wɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ: mi ɖésú mi kpɔ́n, ényí vǐ ɔ́ ɖó, vǐ nyɔ̌nu ɔ́ ɖo nǔɖé mɛ, éyɛ́ ɖó xwe 20 mɔ̌, bɔ vǐ súnnu ɔ́ yɛ ɖó xwe 23 mɔ̌, xwe yětɔn ma tlɛ yi mɔ̌ lɔ ǎ, bónú yě ɖɔ émí yí wǎn nú émíɖée lɛ́ɛ, bɔ vǐtɔ́ kpó vǐnɔ kpó tɛɖɛ cí te bó ɖɔ lé éeǒ, mǐ ná mɔ ǎ, mǐ ná se ǎ ɔ́, mɛɖé mlɔ́ yi amlɔ mɛ kpódó dlɔ̌kútɔ́ kpó nɛ́. Zǎn ɖé kpowun ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ lé súnnuví ɔ́, é ná sɔ́ nyɔ̌nuví ɔ́ yi jǐ lě, bó lun vǐ dó xo tɔn mɛ, bó ɖe tɔ́n. É bló mɔ̌ ɔ́ lo, nɔ tɔn e ɖo xó sú wɛ bó ɖɔ lé émí kún ɖo asú énɛ́ ɔ́ ba n'i wɛ ó ɔ́, é wɛ ná lɛ́ ɖíɖá vǐ yɛ̌yɛ́ ɔ́, bó ná lɛ wǔ ná, bó ná dó ɖabɛ̌ ɖabɛ̌ ná ǎ cé? Ényí ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ ma kpé wú, bó gbɛ́ ɖɔ è ma da asú ɔ́ alǒ è ma da asi ó ǎ ɔ́, étɛ́ ka nyí mǐ mɛ ɖěe è ko ji mɛ káká bɔ è ko wá ɖu hwɛ̌ cóbɔ mǐ wá mɔ mɛ bó wá ɖo nǔ kplɔ́n wɛ lɛ́ɛ tɔn? Éeǒ, mǐ nɔ gbɛ́ ǎ. Nú mǐ sɔ́ Mawuxówéma mǐtɔn ɔ́, mi ko tunwun ganjí ɖɔ lé mǐ mɛ e nyí Wɛn Ɖagbe gun lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ xo kan, bó nɔ́ xwedó Mawuxówéma ɔ́, ɖěe mǐ sixú kpé wú gbɔn é ɔ́, káká yi jɛ bǎ e mɛ mǐ kpé wú gbɔn ɔ́, mǐ nɔ xwedó gbɔn mɔ̌. Hǔn, Mawuxówéma ɔ́ wɛ ɖɔ nú mǐ ɖɔ: È kún nɔ sɔ́ ahan yɔ̌yɔ́ bó nɔ́ kɔn dó anyǔglo xóxó mɛ ó, anyǔglo ɔ́ ná la, bɔ ahan ɔ́ ná yi gbě. Mawuxó ɖokpó ɔ́, é ɖɔ nú mǐ ɖo Kolɛ́nti lɛ́ɛ sín wěma, akpáxwé wegɔ́ ɔ́, ta tɔn 7 mɛ dɔ̌n ɖɔ lé, ta tɔn 6 kpó 7 kpó wɛ mǐ ná xa, bó ná mɔ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ ɖ'é mɛ. É ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé: Ényí mɛɖé jló ná da asú, alǒ é jló ná da asi ɔ́, nǔ e wú wɛ è nǎ kpɔ́n dó ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é ná kpɔ́n asi dó xwé ɔ́ gbe; é ná kpɔ́n asú dó xwé ɔ́ gbe. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Étɛ́ ka nyí xwé ɔ́ gbe? Nǔ e nyí xwé ɔ́ gbe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ fí e è sin gbɔ̌ dó ɔ́, é wɛ é nɔ ɖu nǔ ɖó. Nya ce ɖokpó tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sefási Jakpo, bɔ hwenu e un wínnyá bɔ nyɔ̌nu dídá ɖo jlǒjló mì wɛ énɛ́ ɔ́, un mɔ nyɔ̌nu ɖě, bɔ é ɖo agun ɖé jí. Agun e jí wɛ é ɖe ɔ́, ɖěe nyɛ ylɔ́ agun ɔ́ sín nyǐkɔ ɔ́, nukɔntɔn ɔ́ wɛ é ɖo agun mɔ̌kɔtɔn sín nyǐkɔ se wɛ nɛ́. É ɖɔ nú mì bó ɖɔ: Nɔví ce, a ka tunwun ɖɔ lé, fí e è sin gbɔ̌ dó ɔ́, é wɛ é nɔ ɖu nǔ ɖe a? Bɔ un yí xó vawun, mi ma ko tunwun ɖɔ xó jɛ́n un nɔ ɖɔ a é? Énɛ́, un ɖɔ n'i ɖɔ a ma gbɔjɛ́ a? Bónú gbɔ̌ ɔ́ ma ka mɔ ama ɖo fí ɖěe è sin i dó ɔ́ ǎ lo? Bɔ é ɖɔ ényí mɔ̌ wɛ hǔn, mɛ e sin gbɔ̌ ɔ́, é wɛ ma sin i dó amagbo ɖagbe ɔ́ mɛ ǎ, bɔ nyɛ ɖɔ mɛɖaxó, ma dɔn mì dó Mawu jí ó mɛ. Wá jló ná ɖɔ mì wɛ nyɛ ɖiɖɔ ɖɔ lé Mawu kún ba mɛ e ná dá ɔ́ dó akpá ce ó. Mɔ̌ ɖɔ a ɖe a? Nyɛ ɖɔ mɔ̌ gbeɖé ǎ mɛ. Bɔ un yá wǔ bɔ nu ce dó. Ǎ, nǔgbó ɔ́, nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́, un sɔ́ kpé wú bó dá ɛ ǎ. Bɔ fí e è ɖǒ jɛ é ɔ́, é wɛ é nɔ kun sin dó ɔ́, nyɔ̌nu e un wá mɔ bó dá é ɔ́, agun ɖokpó ɔ́ mɛ wɛ mǐ ɖe. É ɖo fínɛ́ fɛɛ cóbɔ nukún ce ɖo agaaga gbɔn wɛ ɖ'ayǐ. Ná ɖɔ nú ɖyɔ̌vǐ kpódó dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ kpó ɖɔ lé mi hun nukún. Mɛ e da gbé mi ja ɔ́, é ɖo mi kpá fɛɛ cóbɔ mi ɖo gǎnná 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 wɛ, cukú e wló sí ɖó asá mɛ bó ɖidó aga gbé é ɖɔhun, mi lo ko ɖe gogo hwɛ́nwǐn. Énɛ́ wá yi. Hǔn, é ka nyí ɖɔ lé è ma mɔ nyɔ̌nu ɔ́ alǒ súnnu, nǔ e mǐ nɔ ɖɔ ɔ́ ɖɔ wɛ, nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ ɔ́ nɛ́. Din ɔ́, nǔ e mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖɔ ɔ́ ɖíe: afɔ nyɔ́ ɔ́, a sixú mɔ nyɔ̌nu ɔ́ ɖo, nyɔ̌nu ɖěe ná jɛ xá we, a sixú mɔ ɖo agun ɔ́ mɛ tlóló ǎ. Agun ɖěvo lɛ́ɛ ka ɖe bó nyí wɛnɖagbegun; yě sixú nɔ ylɔ́ yěɖée ɖɔ cukú. Nǔ e kan mǐ ɔ́ nɛ́ ǎ. Mǐ ná yi sɔ́ kplɔ́n ɖěe è nɔ ná ɔ́ bó ná kpɔ́n. Nú mǐ kpɔ́n ɖɔ agun élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, kplɔ́n ɖěe è nɔ ná ɔ́ nyɔ́ ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ mɔ nyɔ̌nu ɖo dɔ̌n. Bɔ ná ɖɔ kléwún tɔn kpowun ɔ́, un ko wlí alɔ alǒ un ko nɔ alɔ wlíwlí dó gěgé dó mɛ nú nɔví ce gěgé, bɔ yě yi agun ɖěvo lɛ́ɛ jí, có énɛ́ ma ɖɔ nǔ ɖě nú mì nɛ́. É ɖo agun e ɖó nyǐkɔ ce ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ mɛ. Ɖěe ɖó nyǐkɔ ce ɔ́, un wlí alɔ nú ɖě bó sɛ́ dó fí ɖě, cóbɔ ɖěe ma tlɛ ɖó nyǐkɔ ce ǎ ɔ́, súnnu ɔ́ wá ɖíɖá nyɔ̌nu ɔ́ bó sɔ́ yi; é ɖɔ nǔ ɖě ǎ. Nǔ e nylá ɖo xó ɔ́ mɛ, nǔ e mǐ nɔ ɖɔ ɔ́, nǔ ɔ́ ɖíe: ényí ɖɔ a nyí Wɛnɖagbegunví ɔ́, a sixú yi da mɛ e ɖo agun Katolíka tɔn jí mɔ̌ din ǎ. Étɛ́wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ka nɔ ɖɔ mɔ̌? Ɖó kplɔ́n lɛ́ɛ nyí ɖokpó ɔ́ ǎ; kplɔ́n ɖo gbigbɔ mɛ lɛ́ɛ nyí ɖokpó ɔ́ ǎ. Mǐ ko tunwun agbaza mɛ sín kplɔ́n lɛ́ɛ, mǐ kún nyí ɖokpó ɔ́ ɖ'ayǐ ó, bɔ gbigbɔ mɛ sín kplɔ́n wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ sixú nɔ hɛn hwɛndo ɔ́ dó te. Bɔ mi ka ɖó kplɔ́n ɖokpó ɔ́ ǎ ɔ́, nɛ̌ wɛ mi ka ɖo hwɛndo ɔ́ ná hɛn dó te gbɔn wɛ? Mi mɔ ɖɔ lé, énɛ́ ɔ́ nylá. Ényí ɖɔ lé, mi ɖésú mi tunwun ɖɔ lé mǐ kpódó Katolíka lɛ́ɛ kpó mǐ kún ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó wɛ ó sín. Lo ɔ́, Mawu ɖokpó ɔ́ sɛn wɛ mǐ ɖe; mǐ ɖo sinsɛn dó alɔkpa ɖokpó ɔ́ jí wɛ ǎ. Hǔn, un wá hwɛ ɖó nú yě gbé ɖo fí ǎ; un ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé, ényí ɖɔ a ɖo dɔ̌n ɔ́, a nǎ ba nyɔ̌nu dó dɔ̌n. É ná bɔ wǔ nú we hú. A ɖo Wɛnɖagbegun mɛ ɔ́, a nǎ ba nyɔ̌nu dó Wɛnɖagbegun mɛ. É ná bɔ wǔ nú we hú. A ɖo Tlɔ́n mɛ ɔ́, a nǎ ba nyɔ̌nu dó Tlɔ́n mɛ. É ná bɔ wǔ nú we hú, ɖó kplɔ́n ɖokpó ɔ́ wɛ mi nɔ yí. Nǔ e un ɖɔ é nɛ́; nǔ e mǐdɛɛ nɔ ɖɔ é nɛ́. Din ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ wɛ, mǐ nɔ ɖɔ: Ényí ɖɔ mɛ ɔ́ ma nyí yǐsénɔ ǎ ɔ́, mǐ sixú wlí alɔ nú mi ǎ, ɖó mǐ bló mɔ̌ ɔ́, mǐ ná jɛ do nú kplɔ́n Mawuxó ɔ́ tɔn e ɖɔ lé: mɛ e ma nyí yǐsénɔ ǎ ɔ́, mɛ e nyí yǐsénɔ ɔ́ ní ma da ó; mǐ ná jɛ do nú kplɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn. Din ɔ́, mǐ ma wlí alɔ nú mi wɛ zɔ́n bɔ mi ná gɔn asú mitɔn da alǒ asi mitɔn da? Éeǒ, un nɔ ɖɔ nú dɔ̌nkpɛvú e ɖo agun ce mɛ lɛ́ɛ ɖɔ: é sixú jɛ, bɔ mi zé gbeta bó ɖɔ émí ná da mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá mǐ wɛ ɖo gbigbɔ mɛ sín ali nu ǎ lɛ́ɛ ɖě. Nǔ e mǐdɛɛ mǐ ná ɖɔ kpowun ɔ́, mǐ ná ɖɔ: mǐ ba ɖɔ mi ní ma da miɖée ó. Mǐ ba ɖɔ mi ní ma da miɖée ó, ɖó kplɔ́n lɛ́ɛ nyí ɖokpó ɔ́ ǎ. Din ɔ́, é jló mi ɔ́, mi ná bló lě e mi sixú bló gbɔn ɔ́, amɔ̌ mǐdɛɛ mǐ ná kplá mi dó ɖ'é mɛ ǎ. Nú mi yi da miɖée bónú mi wá agun ɔ́ jí ɔ́, sísí e è nɔ ɖó nú asú kpó asi kpó ɔ́, mǐ ná ɖó bǐ nú mi. Amɔ̌, nǔ ɖokpó tíin, ényí ɖɔ lé mi lun vǐ dó xomɛ nú miɖée ɖi lě e mɛ è nɔ bló gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ kpowun ɔ́, mǐ ná nɔ mi gúdo káká, mǐ ná zé mi dó sɛ́n glɔ́, bó ná nɔ mi gúdo káká bɔ mi ná yi ná agban. Nǔ e è nɔ wa ɖo asi mɛ ɔ́, mi ná wa; mi ná ná agban, bó ná wlí alɔ axɔ́súxwé tɔn. Amɔ̌, sísí e è nɔ ɖó nú mɛ ɔ́, mǐ ná ɖó sísí nú mi. Asi mitɔn, ényí ɖɔ Kofi wɛ mi nɔ nyí ɔ́, asi mitɔn ɔ́, mǐ ná nɔ ylɔ́ ɖɔ Madámu Kofi, bɔ è ɖo nǔ ɖěbǔ ná bló wɛ ɖo agun ɔ́ mɛ ɔ́, Madámu Kofi lɔ ɔ́ ná ɖ'é mɛ. Amɔ̌, nǔ e wɛ é ɖíe: Mawu ví ɔ́, é gbɔn vo nú awǒvi ví. Mǐ bǐ wɛ nyí gbɛtɔ́ví, amɔ̌ yalinu yalinu mǐ ɖe. Tɛ́ ɖɔ un ɖe bó ɖɔ mɔ̌? Mǐ bǐ wɛ nyí nǔdídá Mawu tɔn. Amɔ̌ mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ Jezu xɔ kpó hun tɔn kpó. Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖo Jǎan sín wěma ta 3, xixamɛ 16gɔ́ ɔ́ ɖó mɛ ɖɔ lé: Mɛ e ɖi nǔ nú Jezu ɔ́ ɖěbǔ kún ná dɔn ó, lo ɔ́ bǐ ná mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. Jǎan sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́, xixamɛ nukɔntɔn ɔ́ káká yi 12gɔ́, mǐ xa ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, é dó zǒgbé jí tɛ́nwungbéjú bó ɖɔ: É yi étɔnnɔ lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ étɔnnɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě yí i ǎ. Amɔ̌ mɛɖé lɛ́ɛ ka yí i. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná yě acɛ bó ɖɔ lé yě ní nyí Mawu ví. Hǔn, étɔnnɔ e ma yí i ǎ lɛ́ɛ lɔ ɔ́, è xa yě dó Mawu ví lɛ́ɛ mɛ ǎ. Fí ɖě ka ɖe bó nyí fí ɖé ɖo tɛ́ntin mɛ nú Mawu ví kpódó awǒvi sín vǐ kpó ɔ́ ǎ. Sín tɛ́ntin ǎ, éǒ, fí ɖě ɖe ǎ. A ma nyí Mawu sín vǐ ǎ ɔ́, a ka ná nyí awǒvi sín vǐ. Din ɔ́, mɛ e ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ, mɛ e nyí yisɛnnɔ, mɛ e nyí súnnu, nyɔ̌nu, bó ɖo agun mɛ ɔ́, bó ɖi nǔ nú Jezu, bó lɛ yɛhwesin, bó ɖo kplɔ́n yí wɛ ɔ́, Mawu ví wɛ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ. Ényí é cí te bó yi fí ɖěvo ɔ́, énɛ́ ɔ́, é yi da awǒvi sín vǐ. È ɖɔ mɔ̌ lě ɔ́, xomɛ nɔ wlí mɛɖé lɛ́ɛ káká bɔ yě nɔ kán wezun bó nɔ yi adado jí. Amɔ̌, gannaganna wɛ besé mɔ atín, bɔ mǐ akpá bó slɔ́ gangannagan tɔn. Mɔ̌ wɛ ɔ́ nɛ́. É ka nyí ɖɔ lé, mɛɖé ka yi da awǒvi sín vǐ ɔ́, hwenu e asi ce tɔ́ kpo ɖo gbɛ ɔ́, é jǎwe gɔ̌n ce ɔ́, é mɔ nɔ ylɔ́ bó nɔ ɖɔ: Un jǎwe nɛ́. É nɔ wá kpowun wɛ. É wá ɔ́, un nɔ kán wezun, bónú nǔɖé ɖo así ce ɔ́, un nɔ ná ɛ, alǒ un nɔ ɖɔ nú asi ce ɖɔ: A ka ko bló nǔɖé nú Pépée din a? Mɔ̌ wɛ sín. Hǔn ényí ɖɔ a yi da awǒvi sín vǐ ɔ́, awǒvi jǎwe gɔ̌n towe ɔ́, é ɖo gbe e ná xwlé we wɛ ǎ. Asimɛtɔn tɔ́ ko nɔ wá mɛ gɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ lé tɔ́n sín xɔ ce mɛ ǎ. È ko nɔ ylɔ́ mɛ ɖěvo wá bó ɖɔ mi wá nya asi ce tɔ́ ǎ; è nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. È ko nɔ ylɔ́ mɛ ɖěvo wá, mi wá nya asú ce tɔ́ ǎ. Éǒ, è nɔ bló nǔɖuɖu nú asútɔ́, bó nɔ bló nǔɖuɖu nú asitɔ́, bɔ é nɔ ɖu bó nɔ gɔ́ xo, bó nɔ ɖɔ vǐ ná bló nú we. Mɔ̌ é nɔ nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Hǔn ényí ɖɔ mi yi da bónú é wá fɔ́n gǔ dó mi jí ɔ́, mi ma wá da mǐ d'é wú ó; é wɛ nyí mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn. Ényí ɖɔ a da awǒvi sín vǐ ɔ́, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ Joakim Tonɔgbe, é ɖɔ nɛ́, é kún nyí ɖɔ awǒvi wɛ ná nyí asitɔ́ towe alǒ asútɔ́ towe kɛ́ɖɛ́ wɛ ó mɛ jí. Yɛ ma we lɛ́ɛ ɔ́, yě ná nyí asi we nɔví lɛ́ɛ, nyɔ̌hwɛ́n towe lɛ́ɛ. Ɛ̌hɛn! Nyɔ̌hwɛ́n towe lɛ́ɛ jǎwe gɔ̌n towe, ná byɔ́ gbe we wɛ a? Énɛ́. Hǔn avǔn e gba mi ka é ɔ́, é wɛ é nɔ ɖu ɖɔ, bɔ lě e mǐdɛɛ mǐ ná bló gbɔn bɔ tagba ma ná tíin ɖo hwɛndo mitɔn mɛ ǎ, é sín kan xo wɛ mǐ ɖe. É wɛ zɔ́n mǐ nɔ ɖɔ ɖɔ lé: Ma yi da ɖo kɔ́xo. A yí wǎn n'i, a yí wǎn n'i, je t'aime o, mwɛ, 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 bónú bɔ lé mi ɖíɖá miɖée bó lɔn yi jǐ bó lun vǐ dó xomɛ nú miɖée ɔ́, mǐ ná xo ɖɛ nú mi ɖɔ lé nǔ lɛ́ɛ ní yi dó ganjí. Amɔ̌, é ma wá yi dó ganjí ǎ ɔ́, un ɖó ɖɛ ɖěvo lɛ́ɛ bó ná xo. Un sixú wá ɖo ɖɛ énɛ́ xo wɛ ǎ. Un ka ɖó acɛ bó ná yi nya mɛ lɛ́ɛ sín asitɔ́ kpódó nyɔ̌hwɛ́n yětɔn lɛ́ɛ kpó sín xwé yětɔn gbe ǎ. Xó e din ɔ́, é sɔ́ hwedó ɖiɖɔ wú ǎ. È ɖɔ kpɛví ɖé nú nywɛ́ví ɔ́, é jɛ xo tɔn mɛ nɔ húzú ɖokpó bɔ é nɔ nywɛ́. È ka lɛ́ ɖɔ nú dɛ̌nví ɔ́, é nɔ dɛn. Étɛ́ un ka ná lɛ́ ɖɔ din? Mɛɖaxó Charles Danda asúka, nyikɔ́ tɔn nɔ nyí Charles Kelly Strauss, é wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n bó ɖo fɛn zín dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ. Estelle Civɔzɔhunsa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, éyɛ́ wɛ ɖo akpá tɔn, bó ɖo nǔ lɛ́ɛ wú kpɔ́n xá ɛ wɛ. É wɛ ka lɛ́ vɔ́ sɛ́n nǔ lɛ́ɛ, lobo ɖe hannyaví lɛ́ɛ sín mɛ, bɔ mi se nyɛ mi Hwɛtɛ́ Wunhunsa sín gbe, bó mɔ mì kpódó yɛ̌yi kpó. Ényí nǔ élɔ́ e un ɖɔ é ɔ́, é nyɔ́ nukún mitɔn mɛ hǔn, mi má, bónú ɖɔ lé mɛ ɖěvo lɛ́ɛ ní se, bó ní wa ɖagbe nú yě. Mi kú dó xwe. É yi sabaa! Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30.